Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarik de 2, 1 month, 2026 mo. De da·ode na·simana ian da·alde 2 tariko anga na·simana second-na tariatenga. Jemangan angni formula-ko ra·na ska na·sima ra·na gita man·gen mo. Ian Budbar salni result-ko nipilatna, Budbalo de first-o baita kal·a. First-o 45 kal·a mo. 45 kal·a. Second-o de baita kal·ana, 24 kal·a mo. Ian na·simana second-o anga house namen success ong·e man·a. House-ko anga na·simana 2-ko on·a mo. 7-ko on·a. Ending-o de baita-ko on·ana, 6-ko on·achim mo. 6-ko on·achim, 1-ko on·achim mo. Ian na·simana 2 house de second-o namen success ong·a. First-o de na·simana house ba 4-ko on·a aro ending ba 5-ko on·a mo, ian 45 kal·a. First, second na·simana Budbar salode namen success ong·a mo. Da·ode mijalde kal·ja na·simana, mijalde bilsi gital. Da·o anga na·simana da·alni formula-ko on·atgen, jemangan angni isapko kal·na ska na·sima kal·na gita man·aigen mo. De gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. Da·ode, da·alni house-ko anga na·simana ra·baenga mo. Da·alni house-o de, da·alni house-o de anga na·simana name tariba·a, jemangan kal·na ska kal·e nibo mo. First-o kal·genma, second-o kal·genma, na·simang first-o kal·na skoba anga na·simana 12 bajirangni somoion upload ka·atenga, jemangan kal·na ska kal·aibojok. Da·ode, da·alni house-de anga 5-ko man·a mo. 5-ko man·a, 5-ni value-de 0 ne. 0. Ending de baita-ko man·ana. 1-ko man·a mo. 1-ko man·a, 1-ni value-de 6. Da·ode, jemangan na·simang house ending-oniko tarie kal·na ska, ming 12 guti ong·katgen, skanggipa na·simang iaoniko 05, 50 dake kal·bo. 61, 16, 01, 10, 56, 65, 51, 15, 06, 60 mo, iano na·simana ming 12 guti ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tarie kal·na ska, tarie kal·na gita man·aigen mo. Da·ode, jemangan na·simang da·alni isapo pial number-ko anga mingbonga select ka·e ra·baenga mo, jemangan pial number kal·na skachim kal·na gita man·gen. Da·alni pial number-ode double 1, double 5, double 6, double 2, double 7. Iako ra·e nibo mo. Ripengrang iaoniko de, jemangan na·sima ra·na ska ia double 6-ko ra·e ni. Aro ia double 5-ko ra·e ni mo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan pial number kal·na skgiparang de, na·sima ia mingbongaoniko minggni de anga na·simana angni isapni gita select ka·e on·atenga. Jemangan ra·na ska ra·aibojok. Da·ode, da·alni direct number-ko anga mingbonga select ka·e ra·baenga mo. Jemangan direct number-ko kal·na ska. 6 house-oniko select ka·e ra·baenga. 61, 65, 68, 67, 62. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. De, ripengrang iaoniko de, jemangan na·simang kal·na ska ia 62-ko kal·e ni. Aro ia 68-ko kal·e ni mo. First-o kal·na skoba na·simani kusi. Second-ko kal·na skoba na·simani kusi mo. Anga na·simana jemangan na·simani isapo first-o man·a, second uniko kal·na gita man·aigen. De, da·ode hit number-ko bon·kame on·atna mo. Da·alni hit number-ode 8 house-oniko select ka·baenga. 81, 85, 86, 87, 82. Iako ra·e nibo mo. Ripengrang iaoniko de jemangan na·sima ra·na skachim, ia 82-ko ra·e ni, ia 81-ko ra·e ni. Jemangan ra·na ska, ra·na gita man·aigen. Ian anga second-na na·simana namen tariataha, jemangan kal·na ska, kal·aibojok mo. De, da·alni video de rangsan nisupa sakantikon mitela.